Tiwara nomor nifimu aka sangadin Yuli? He, mbora akak nahu tiwara nifiku. Ntoir si ndai ke Yuli. Dara kata buntu. Na mpoi pa piti ba te'e kai buntu. Sanawa te'e buntu, saria tisi wara pitim, pede ma nconggo ku piti kabunga di te'e kaimu buntu pede re. Nuntu si ore poka'u ngolu rau re. Nahu raka ku upa angka awi didin ede wara mpoi lalo, terakhir tato kaiku lokiku. Nggali wali si tato kai nahu lokiku re. Ncihi-ncihi nggahi dou be ma boto na lao bune bote, he boto. Mori aina paki-paki piti, lain moda di pokem. He piti. Au wali ma la Joni ta ake ke. Nggomi doho ma siwe aina ore tato, pede ma raka ku mone ma na'e tuta. Ya Allah, sani doho kam na'e, sasama labo dou ma da ntau susak mori nggom doho ke. Labo ku na na'e tato walim nggom doho siwe ke, kone ta rawe lokim tato kaim re. Au pa nggahi na rawe lokim re? Tato kandede wali rawe loki, e cou di ma edana? Tato ja dou ma monca bura ka, tato ja nggom doho warna huri sama lao warna tinta balpoi. Kafano ra ndamu ede ku tato ma asli ru'u nggom doho re. Aina carama ta ede re, wati ntaumu maki asa carama ncaum re. La carama di sigi kan esem carama, aina ma carama aka nami. Dambe to'i ake na mati wa'u di ngoa. Nono mawu, tato sarumbu, rongko tiloa ba nggom doho ma siwe ra ari doho e, romo pa nami ma mone di ma rongko. Nahu ke rongko kaiku ando ku karna ngonco asak, tisi rongkok nahu wali ke paru-paru na galau. Pahu nggom doho ma bune uru cobe ake di ma ngau rongko, e nggom doho siwe ra kanta ba dokter, di ma rongko romo pa nami. Caru pa lao wa'u si lu'u rongko, paru-paru nahu wati ru galauna. Nggom doho siwe ra ari ajen ipi gaul si pede re, kone sarowa cawam di weli wa'u ba dou. Ampo de rewo niki RT wa'ur bade lalo nenti rongko kacuru-curu asa, bune be pa bune nami ke ma rewo antar kabupaten, antar provinsi, kombi ma hinti cirutuk ambina. Caru pa lao nono nggom doho ke, sabune weli kaimu? Nahu ampo de ke iu nono ma ndake kam na'e. Londo jani. Mawu nahu re. Babau? Mawu nahu ke fly. Londo rai Yuli e. Wa'ura mawu la Joni re. Era, era. Fly. Bek bajuku?